Shvngbe gaq svng pà mvrà shóngshø̀ng we pè mènvm chv̀ng maq dèni nø Zìngbìyù pungwà pè wa pèò lvpat mvshv́l taqkèní dvshv̄nglv́m íe. Zìngbìyù pungwà pè wa pè nø AD 1504 nǿng Itali móng Gotuna myuq taq shøq yà ngà we tiq pè íe. Ang taqkèní shèl dø vjú røt shvtikshì nø rosary tílv́m nv̀mlat pv̀ng yà ngà pè gø íe. 1566 nǿng taq shvrado vyà kvmshì bǿì mèpvng shvngø̀mrérì vháng vlúnlv́m dang taq gvzà dvkv́ngshì yà ngì. Ang taqkèní Tret lipung svng vtoò weí shvradorì kaq vdèò diosis vdùng taq v̄l we gùrwang pungøp rì kèní zìlàngrérì kaq svng gvray mòngkà dvrá shvngøtlv́m paqzí dvkø̀m we gø wá lún yà ngà. Roma mong vsúyaq øpkv́ng dvrá vcat lúngì kvt øpkv́ng gv̀mzø̀rì ngà nvng ngà dvcìrì vdá mvgam ràe wa dvrárì vmv́ngá mì kvt shvrabíng koqkv́m myuq taq v̄l we dvshà mvhøt vhǿ mòrì shvngbe lutshì yà ngì. Zìngbìyù nø dvrá shvtikshì we dang taq nònggùn v̄l pè í dø tiqdvchá Roma myuq svng dvrá shvtikshìlv́m zùngpoq dá nòe wa nø vtù we gø vhǿm yà ngà. Zìngbìyù angwv̄l taq pungøp rìí ni vrv̀m rølv́m vjú røt kàrì kàgvp núng we taq lv́nglv́m vjú røt lèga bukrì gvray dvrá lèga bukrì mvme gø vrū yà ngà. 1551 nøng 10 shvlá 7 ni taq nø Lebadon vtìcèl dvp nvng vshat dvgá Muslimrì kaq Grik móng høq lung yà ngà. Yalòng nø Zìngbìyù lvpat taq té vtvng jó lún yà ngà we tiqlòng gø íe. Vkvt dø jó lún we nø gvray kaq nøt mvcø̀n shvtikshàì nø vjú røtni mvdv́m gvray angmè Mari taqkèní tiqdvtv̀ng ritním dvbvng rvtnø gø íe wa dvshvng yà ngà. Wervt Zìngbìyù taqkèní 10 shvlá 7 ni nø rvcv́ngcèrì shvngbe kaq roqgar we dvbvng we rosary gvray angmè boy wa nø gø mvcvt yà ngà. 1572 nǿng taq nø gvray vdùng taq màvr yà ngì. Zìngbìyù nø gvray dvrá shvtikshì we mvdv̀m vcv́ngcèrì pvlàcè tvrà taq vháng vlúnlv́m dang gvzà dvzaqshì yà ngì. Angkv́m nøt taqkèní 1712 nǿng taq nø shanshér pè wa dv́ng yà ngà we svng shá lúnshìe. Shvngbe gaq svng oqà.